Lawm hmang inhoi ti. Hoi a. Kan mi sung vawr a nih. Tuhin i kum thar lawm inhoi ti am? An hoi taluo. Chu. Oi, thil awm ka suk tawk ta. Aw le, hmun tin le ram tina um thlirtu mipuihai popo, in rengin kum thar chibai ka hung buk cheu. Vawisun hi tarik ni 1, Tulbul, kum 2025 a nih a. Hmar Christian Fellowship Hyderabad chun kum thar lawm inhoi takin kan zuk hmang zo ta hi. Ana chu kan ṭhe dar hmain thlirtuhai a tawp chen mi lo en pek dingin kan hung ngen cheu a, member-hai thu tlawm tete kan la hung dan ding a nih. Hung ro le. Aw, hi ka bula um hi kan assistant secretary pa a nih a, tlangval fel em em a na hi. I kum thar lawm inhoi ti am? An hoi taluo. Aw, ni ro san le, Rikiti em el. Aw, hi ka bula um hi Pi Rebecca a nih a. La zak nghak ei tih. Thu indanna tlawmte ka hung nei ding. I kum thar lawm hmang inhoi ti am? E, an hoi taluo, ring bak a nih, ring phak bak a nih, inhoi ka ti taluo. Aw, annawleh, eini ei Hmar Christian Fellowship hin, hi neka Christmas, annawleh kum tharhai, an hoi nawk zuol theina ding point pakhat pahni vel mi zuk hril pek thei ding. Hieng hin ni lem si naw ti dam. Ka zuk nei chuong naw, pakhat zuk hril ka ta. Kei khom i lengkhom ka voi khat ṭhangna na maw. Aw. Ka khat tam nawk zuol deuh inla, an hoi ka ti taluo. Aw, tu kum sung inhoi taka ei hun hmang ding ka ditsakna kan lan che a. Aw, nangni khom le. Ka bula um hi kan finance treasurer nu na, Hmar Christian Fellowship, nunghak fel em em, entan tlak em em a na. Chuleiin a ṭin hmain thu tlawmte ka hung dan ding a nih. I kum thar lawm hmang inhoi ti am? Aw, an hoi taluo. Aw, annawleh veng tieng le hi lai kum thar i hmang dan a danglamna i mi hril pek thei ding. Veng tieng kum thar hmang le hi lai khawpuia kum thar hmang tlawmten. A danglamna bek bek khom ka hriet chuong naw e, an hoi dan an ang char. Annawleh, kan lawm taluo, i hun tlawmte mi pek. Kei khom ka lawm e. Pu Lalsunglien, fel em em a la um a, a hmel khom a ṭha hi. Thu indanna tlawmte ka hung nei ding a nih. I kum thar lawm hmang inhoi ti am? An hoi taluo. Aw, annawleh, ei kum thar hmang hi, hi neka an hoi lemna ding point pakhat amanih pahni amanih i mi zuk hril pek thei ding. Ei Hmar Christian Fellowship ta ding bikin, hieng hin ni lem met sien chu, hi nek hin an hoi met ding a na ti dam i nei am? Inhoi chun hoi a, hi nekin inthuruolna nawk sin a na. Chu chu ni lo se. Aw le, hun tlawmte mi pek a, ka lawm taluo, mangṭha tak nei ro. Mangṭha le, reng. Chu. En bala sa. Aw le, hi ka bula hin unaupa Sima a um a, fel em em a la na ama hi. Hi hi a lawmman chawi khom, lawmman khom puitling ei zama mi lawmman a dong a, hi entan tlak tak a nih a. I kum thar lawm hmang inhoi ti am? Aw, an hoi taluo, Pathien zarin. Annawleh, ei Hmar Christian Fellowship hi, hi neka ei kum thar lawm hmang, annawleh Christmas ei hmangnahai khom, hi nek hieng hin um lem si naw ti a, an hoi zuol lem theina ding point pakhat amanih i mi zuk hril pek thei ding. An hoi zuol theina ding maw? Aw, an hoi zuol theina ding. An hoi lai, tu tua ei hmang dan khom an hoi zing a. An hoi nawk zuolna thei ding chun Pathien bel tlat hi. Iemani Pathien tienga hartharna nei nawk, nei thar pei inla, chuong chun ei fellowship khom changkang pei tiu a, an hoi pei ring um. Hun tlawmte mi pek a, kan lawm taluo. Kan lawm, kan lawm e le. Aw le, hi ka bula hin unaupa John Lalneithlung a um a, Zate. Ama hi entan tlak em em, thlai sung thiem kan mi sung vawr a nih a. Tuhin i hun tlawmte i mi pek thei ding. Iem ka pek ding? I kum thar hmang, i tu kum thar lawm hmang inhoi ti am? An hoi taluo. Pathien zarin rengin nangni hoi sengin in hmang ang bawkin. Pathien zarin tu kum, kum 2025 ei tlung hi. Pathien zarin dam vawng vawng ro in rengin. Like le subscribe lo pe dingin ka ngen cheu nangni. Suk tawp te man. Tuni teng, thlirtuhai popo khom in rengin kum thar chibai. Kum thar chibai. Hi, ka bula hin tlangval pakhat a um a. A hming le a veng umna khawlai a inthoka hung am a ni ti mi hril pek raw se. Ka hming chu Laltanlien a na, kan khuo chu Savamphai, Manipur a inthoka hung ka nih. Oh, annawleh, i kum thar lawm hmang inhoi ti am? An hoi e, Pathien zarin. Annawleh, i sa fak an ni kam? Bu lem chu ka la fak naw nih. Hoi, hun tlawmte in pek a kan lawm ta. Kan lawm ta. Tuhin ka bula hin tlangval pakhat smart em em el ngam pa bung an thaka. I hun tlawmte in pek ding ka hung ngen che. In pek thei ding? Pek a pek ṭo ding che wan. I kum thar lawm hmang inhoi ti am? Pathien zarin an hoi, taksa le thlarau malsawmna le. An hoi hle a, chun a hung nawhai kha ka ngaituo hle a nih. A pam hle a nih. An hung naw kha poi ka ti hle a nih. Annawleh hi lai hmuna um el hai baka TV a, YouTube a, annawleh thlirtuhai popo ta dingin ṭhangthar, tuta kum 2025 an bul ṭan dana an ṭangkaipui thei ding le an hlawkpui thei ding thurawn pek nuom tlawmte i nei mi pe pek la. Ka thurawn ka hung pek nuom chu, Hmar Christian Fellowship sukhming setu ni loin sukhming ṭhatu ni pei dingin ka ditsakna kan hlan cheu. Awle, kan lawm ta lo. Thank you. Awle, hi ka bula hin Hmar Christian Fellowship-a tlangval khawm ni sin, a pu khawm ni sin, inchei laia an thluk thei lo, smart hlum vang a na. Tuhin kum thar lawm ei zuk zo ta, i kum thar lawm inhoi i ti am? Kum thar ei lawm a. I kum thar lawm inhoi i ti am? Inhoi ka ti ta lo, inhoi ka ti ta lo. Pu Lalrama um a, ama hi an tan hlak em em. Hmar Christian Fellowship ta dinga thaw hlawk em em a na ama khawm. Tuhin thu tlawmte kan hung indawn ve ding a nih, i kum thar lawm inhoi ti am? Kum thar lawm an hoi khawp el tu kum chu. Ei kum thar hmanghai khawm, inkhawmhai khawm ei tam a, ṭhalai khawm, fak le dawnhai khawm an hoi khawp el. Annawleh tuta thlirtuhai ta dingin kum thar hi kum 2025 ei hung ṭan ta ding a na. Iem kum bul ei ṭan a hin thurawn pek nuom dam, ṭhalaihai ta dinga thil ṭha dam thawi ten i zuk nei lem a hril pek la. Tu kum kum bul hi channel lo thlirtuhai popo, tu kum sung, in kum bula inthoka kum tawp chen in hmangna dinga, in thilthawna kawng tinrenga hai hlawtlingna le Pathien malsawmna chang dingin ditsakna insang tak ka hung hlan cheu ni raw se. Thu tlawmte mi pek a kan lawm ta lo. Kei khawm ka lawm ta lo. Hi ka bula hin Pi Hlute um a, ama ṭawng thei thiem a um a, tuhin thu tlawmte kan hung indawn ding a na, Pi Hlute hi, i kum thar lawm inhoi ti am? Oh. Annawleh ei ruoihai, ei bu le hmehai an hnik i ti? Oh. A tui khawp mai. Oh, i hun tlawmte i pek a kan lawm ta lo. Kei pawh. Chun hi va hi Pi Rami um a, hung indawn nawk ka ti, i kum thar lawm inhoi ti am? An hoi taluok. Oh, anni hi an zak a si deu leiin, kha po kha ni sinin hun tlawmte in mi pek leiin kan lawm ta lo. Oh, kan bula hin naupang Elvis a um a, i kum thar lawm inhoi ti am? Oh. Oh, annawleh in lam nasa? Oh. Oh, annawleh bu ei hmehai inhnik i ti am? Oh. Oh. Bible chang pakhat. Bible chang pakhat i hriet, Bible chang hriet i nei? No. Isai bung 9 chang 6 kha zuk hril ta, ei ta dingin. Isai bung 9 chang 6-a. Ei ta dingin naupang pieng a. Naupa pekin ei um ta. A rorelna chu. A hming ko ei hmu ta ta. A hminga chun Maka, Remruottu, Pathien hrat, Sathun pa, Remna lel, an thupek si nia. Oh, kan lawm e. Tum mi i kum thar lawm hmang inhoi ti? Hoi a. Inhoi ti naw maw? Ama hi a fel em em a, pa na hun chuk tir da pa, kan program hmang lai khom Bible chang pahni lai a soi a, sei deu deu a hril a, tuhin Bible chang kha i la soi thei ngei em, biak ina i soi kha. Aw, tuna lo soi dawn a nih, Bible chang kha. Lo soi dawn le. Biak ina i soi kha. Bible ang kha maw? Oh, Bible am yang. Naupang te u kha maw? Oh, naupang te u kha. Naupang te u, Lalpa chawin nu le pa te thu zawm ro, chu chu thil dik an sia, i nu le pa chawi mawi ro. Chu chu thupek tiam nei masa bel ni. Chu ti chawi tan thanga le ya hei nam lai bok ang. Oh, pakhat zawk kha. Ram zawng zawng te u, Lalpa chawi mawi in hlim takin au ro. Lawm chungin Lalpa rawn bo lo la. Hlasa chungin a hma lo ko ro. Oh, kan lawm e. Kut ben ro le. Oh. Ephraim nang hril ta ding tun, sating en la, sating en la, hril ro le nang. Four six four six T A C R four six I L B R S four six four six T A C R U K, U K already. Awle, tuhin ka bula hin tlangval che hawa khazawl a um a. Hi ting hin hang ir la, hi ting hin. Ama hin Haryana inthoka kum thar lawm le Christmas le kum thar hmang dinga Hyderabad-a hung vang vang a na, inpak a um em em a. Guitar ni sin la, music hai ham a thiem vanga kan hlawkpui em em a ni. I kum thar lawm hmang inhoi ti am? An hoi e. Aw, annawleh kum danga, hmun danga i hmanghai le hi laia i hmang an ang nawna tlawm ten mi zuk hril pek la. Hmun danga hai chu a tam lem chu mani khuo le tui dam ei hmang a, Vairam tia hin ka la hmang naw tin la aw. Delhi-a khan kum khat khan ka hmang a na chu hieng ang hun program puisui taka hmang a um naw. Tuva Hyderabad-a ka hmang hi hmun dang ram danga ding chun a voi khatna ni. Annawleh kum thar tieng peihai khom i zawng sak hmel am? Hun nei chun hung pei kan ring. Awle, awle. I hun hlu takin mi pek leiin kan lawm che. Awle, kei khom ka lawm e. Tuhin an chin, kan zuk chin char han an chin dar sup sup a, kha lei han hun awl kan nei naw leiin hieng ang hun thaw kan um a chu kan hman naw a na chu, inter tep sa san tawite video ka long sim mei mei na. Aw, kha po kha vawizana kan hung thaw thei na, kan nuom angin sei deu kan hung thaw thei na, thlirtuhai, a bula inthoka tawp chenin mi lo en pek leiin lawmthu kan hril cheu a, hma tieng pei khom mi lo support pei ding cheuin ka hung ngen cheu. In rengin, bye.